Nɣac ubiḍ-nni d aḍu i d-isseɣlin wigi. D aḍu. D aḍu. Ass-a d amenzu n furar. S trumit acu-t? Premier avril. S trumit qqaren-d le poisson d'avril. Nekni ayen akk awen-d-nini d ṣṣeḥ, mačči d poisson d'avril, meḥsub mačči d aḥewtiw n yebrir. Eslet-d ih. Dagi, wagi seg ufus-iw, qqaren-as ddekkwar. Ddekkwar, win kan ad d-tesker d albaɛḍ deg yemɣaren n zik, ad s-tiniḍ deg umenzu n furar yewweḍ ddekkwar, ad k-yini di leɛnaya-k ma ur yi-terriḍ ameṭṭel-agi. Tesɛiḍ. Amezwaru n furar atan yewweḍ ddekkwar ihi, ata dagi ddekkwar, axaṭer aseggas-agi, ayen aseggas-agi, yeḥma lḥal, twalam mi nesɛedda ccetwa, d presque tafsut. Ata. Tagi d tadekkart, s teqbaylit tadekkart. S trumit, le caprifiguier. Xaṭer tanqelt s teqbaylit qqaren-as le figuier. Tagi d ddekkwar, tanqelt, c'est le caprifiguier. Neqqar-as ddekkwar. Ddekkwar-agi yekka-d seg wawal n taɛrabt, ذكر. Donc, c'est le mâle. Or que, ce n'est pas le mâle, mais pratiquement, s wagi, s wayes i txeddem la fécondation, ijeǧǧigen n tenqelt tabexsist, uqbel ad tessimɣur ad tuɣal d azzar, d'ailleurs, umbeɛd ad yuɣal d iniɣem, qqaren-as tazzart. Ad yettili zdaxel, c'est une inflorescence. Tettwalim acu d l'inflorescence? Ad tt-id-neddem ad tt-twalim, d l'inflorescence zdaxel, ccɣel ujeǧǧig. Ha-tt-a, texdem am jeǧǧig. D tijeǧǧigin timecṭaḥ zdaxel udekkar-agi. Tella yiwet lḥaǧa bac ad iẓer yiwen, ddekkwar yettak-d ddaw yifer. Donc, d azwar i d-izewwir. Ad d-izwir qbel wazzar-ines, ma neḥseb-it d azzar, neɣ c'est un fruit, umbeɛd ad yifer. Toujours, donc, d lebda, s teqbaylit d lebda, azzar n ddekkwar yettili ddaw yifer. Mačči yiwen, yezmer atan dagi, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Aṭas. Tameqqunt n wazzaren, am dagi, ddaw yifer. Acu daɣen i d-yettaken ddaw yifer? Di ttjur-agi i yettemcabin umi neqqar tineqlin. Tella tbakurt. Tabakurt tettak-d tibexsisin timezwura i yettilin deg unebdu. Ttewwant mois de juin. Win as trumit, ansi d-yekka wawal-agi n tbakurt, c'est le bifère. Bifère. Snat, sin iberdan d-yefka d imud qbel juin. Tamezwarut n umi neqqar nekni, logiquement, d argil. Donc, d aferwi amezwaru, neɣ d azzar amezwaru n juin. Ad tekkes-it-id deg waggur n juin. Umbeɛd ad d-yefk aggur, le mois de août, neɣ la fin août, azzar nniḍen, d tabexsist n umi neqqar tabakurt s trumit bifère. Tanqelt i d-yettaken snat tbexsisin. Ma d tineqlin nniḍen, qui sont bifères, ad d-neddem taɣanimt, par exemple, bifère tettak-d teswa ddaw yifer. Ad d-tefk argil, urgil, kul yiwen amek i s-yeqqar, nnig yifer, ad d-yefk tabexsist. Urgil-nni yettebba f juin, fin juin, umbeɛd tabexsist tettebba si mois d'août d tsawent. D acu nniḍen ɣef wagi? Amek txeddem la fécondation? Neɣ amek yettemlili? Amek tabexsist tettuɣal tetteṭṭef consistante deg urti? Daɣen ad nuɣal ar s urti-nni i d-nenna belli urti d akal deg wayed teẓẓun Leqbayel tineqlin, aṭas n tineqlin neɣ ttjur n lfakya, ttjur n wazzaren, l'horticulture. Donc, même awal-agi n wurti, yezmer ad yili si tmaziɣt i t-wwin, semman-as horticulture. Donc, ad nuɣal armi d tabexsist-nni. Acu i d-nenna? Iruḥ-iyi. Urti, c'est l'horticulture. Iruḥ-iyi le fil de l'actualité. Il est toujours utile. Ɣef la fécondation, donc amek yettemlili, yettili yiwen ubeɛɛuc yettemcabi s aberriq d amecṭuḥ, qqaren-as s trumit le blastophage. Le blastophage-agi yeddewwir aṭas, yeddewwir neɣ iberren neɣ ileḥḥu neɣ yettferfir neɣ yettrusu ɣef le caprifiguier deg wurtiwen, umbeɛd syinna yettawi ayen akken iwulmen deg ujeǧǧig-nni n caprifiguier, mačči tura, xaṭer tura akka ur ad yewwi wazzar-agi. Lweqt-nni ma yebb, tteffeɣ-d kra n, ad d-nini le pollen, neɣ ayen ilaqen i ujeǧǧig, ad t-id-iddem s tqejjirin-is, yettruḥu ar tbexsisin, ixeddem la fécondation. Donc, nettɛelliq nekni zik ddekkwar-agi deg ttjur, bac ad nesseqreb mliḥ ddkeṛ ar tenqelt-nni n ǧeɛl nnda. Mi ad ddmeḍ tanqelt, par exemple, taɣanimt, c'est un bifère, ur teḥwaǧ ara même ad s-tɛelqeḍ ddekkwar. Atan wacu nessen, llant tneqlin qui sont pas bifères, donc c'est une qualité tibexsisin, yelha-yasent ddekkwar bac ad xedment un fruit consistant, ad yeṭṭef mliḥ. Umbeɛd, anda xeddmen ddekkwar aṭas aṭas, xeddmen anida i ttrebbin tazzart. Donc, awal-agi tazzart, déjà, des fruits, des fruits sèches, neɣ secs, ad d-nini, des fruits secs, tabexsist neɣ la figue, qqaren-as tazzart. Awal s teqbaylit neɣ s tmaziɣt yekka-d seg wazzar. Azzar, c'est en général, c'est le fruit en langue tamaziɣt. Voilà. D ayagi kan, ẓer ayen nniḍen, ayen nniḍen, tettwalim aql-aɣ d amezwaru n yebrir, ad tettwaliḍ tanqelt-agi texdem, xas ad d-nini ur tenfiɛ ara, ad d-nini deg urti mi tecbeḥ. Toujours est-il, ayen akk ara yilin di la biodiversité, akk deg urtaw neɣ di lexlawi, akk yelha. Dagi qqaren-as, ma twaliḍ akka, la taille de formation, yelha win yessexdamen la taille de formation, bac akken s timɣur ttejra, ad ticbiḥ déjà, ad tishil, bac ad yali fell-as ma yebɣa ad yali, neɣ ad tili ad teṭṭef amkan-is kan daxel n wurti-ines. Tanemmirt. Ar tufat, ar timlilin deg isura imecṭaḥ nniḍen i iheddren akken yakk ɣef lecɣal n Leqbayel.